Hello everyone, kumno namaskar, appun PM Vlog channel sok odok nolukolopé bojérungko video ikhona ikabla silo. Dolung surung korong sino la nolukké. Mulo dolung so aipé ngasod karung okolo sin gílen gas lang pirung kapila ni mulo. Dolung sé lambé motung na motung émpigela okoron sin mopun mapé il matung manuse. Aina lambé sin aima imal matung pai bona dokké. Sopa lambé sé gílen sila bukko bang sokké. Korasapori to Gamsuk bopé 6-7 kilometer kintu bukko talla pai pai sopa dokké. Sé lambé sok. Gogamukh gínadak Pub Telahi to Gogamukh gínadak sé lambé sém 9000 tongkan biyé kabilen kapor. Sé guys, sé lambé sém kado kado. Bike sai operation gíla ama siddi bukko kato. Oi! Rokké sogí ké lupadung ngolukké Pub Telahi President Robin Doley sir bulu sé video sém kado muli sin kado sém lambé gír sé kado kapé idun sém bebostha nomna lab lagidak. So ageré gerné tikadar dém lulugela nomna so ager sém germokub lagidak. Lambé gír sém kato. Bukké lébu ilung mane. Sok kapé molaman patient koi gíbola town pé gíboyen go. Sogí, sogí Lakhimpur gíparang ngolu sogí Gogamukh gíparang. Émpila okolo bisin gílen sé lambé idung kato. Sé mane kato lambé ém kanma amdang ampak lekan nadung, so arig émpé ikan nadung. Kato. Arig émpé ikan nadung sém lambé ém ase. Gamsuk to Gogamukh. Pub Telahi to Gogamukh aru gínam lambé dé kato. Sogí ngolu gat gílen para esra, esra kota gat. Aru suti gat. Sé lambé sok kapé gíyen kangkito. Medical in tani dém kapé gíboyen sé lambé sém kato, guys. Okay. Sék sékko video sém kato jiman pare share ang. Maximum 5-6 kilometer এনেকুৱা বেয়া ৰাস্তা পাব। Korasapori to Gamsuk road. Sé ngoluk dolung lambé dé kapé iladun agerém gerdung khunggel gergel tung rokos ba pura raijém pa kastimol motung olop olop sin gílang ba iladung kato lambé sém dul kara gebo. Rokos video sém jiman pare appuné share ang ngoluk area sok tani kídí sé lambé sém kanggela. Odok ngolukké EC Biju Kumar Pegu sir mésin lupadung. Sé lambé sém nosin Gogamukh kira odokké sém bebostha nomna lako lagida amna mane ager sém nomna germok lagida amna merang ngok palor pora odokké sé agerém gerdung raijé masti mona apa. Ato sé buka kiri sém kadung yuk. Amdang ampa lekan nang sé lambé ém kan mane arig émpé ikan nang. Kotiang ko bomda bomda leligo kanna dung. Stop.